इनी बार सोयाबीन कितनी अच्छी हुई है यार। अच्छा। मगर इन्हीं सोयाबीन का बीच में इल्ली भी खूब पड़ गई है। मैं भी आज ऐसी दवा डालूंगा कि सारी इल्ली मार दूंगा। अरे, इन्हें ऐसे तो म्हारा भैया की परसों के दिन ही लड़ाई हुई थी यार। म्हारा भैया ने अच्छो मजो चखायो तो एके, यो पाछो उटपटांग काम करने लग गयो। अभी जाऊं और भैया के बुला के लेकर आऊं। दाई जी, दाई जी, भैया कहाँ है? अरे, कई हो गयो नाना, इत्तो घबरा क्यों रियो है? अरे दाई जी, तम तो ये बताओ कि भैया कहाँ है? ओ, अरे वो अंदर भैंस का पोटा सोर रियो है वो। हाओ, हाओ, ठीक है दाई जी। ओ मेरी कल्लो रानी, कहे तो अपनी जान दे दूं। अरे भैया, भैया। हाँ, कई हो गयो? अरे भैया, कई बताऊं, बे विमल भैया है नी, बे अपनी खेत में दवाई फेंक रिया है। अरे, अपना खेत में दवाई फेंक रियो? तो या तो अच्छी बात है नी कि अपना खेत में दवा फेंक रियो, अपने दवा नी फेंकवानी पड़ेगी। अरे भैया, म्हारे कहने को मतलब यो नी है, म्हारे कहने को मतलब यो है कि, अरे भैया, तो दवाई तो उनका खेत में ही फेंक रिया है, पर जो सारा कीड़ा मकोड़ा है नी, वे अपना खेत में आ रिया है। कई कह रियो रे तू? एके परसों का दिन समझायो तो, फिर भी नी मानियो नी हो। आज एके अच्छे से समझा के आऊं। तू एक काम कर, जब तक इन गाय बैल के सानी मिला दे है नी, मैं जाऊं ओके समझा के आऊं। एके मैंने परसों का दिन ही मजा चखाया था, आज एके अच्छे से खैरियत से सही कर दूं। क्यों रे, मैंने थारे परसों का दिन ही समझाया तो नी, समझ में नी है कई थारे? अरे अब कई हो गयो थारे, जो अब फिर से लड़ने आ गो म्हार से। मैं लड़ने आ गो? थारे दिख नी रियो, कसी दवाई फेंक रियो तू, सारा कीड़ा मकोड़ा म्हारा खेत में आ रिया। कसी फेंक रियो? सही तो फेंक रियो दवाई मैं, थारे दिख नी रियो को? थोड़ा दो पाक उनंग जाके फेंक ले, इनंग फेंक रियो मेरे पे, म्हारा खेत में आ री मक्खी उड़ उड़ के। अरे हाँ हाँ, चले जाऊंगा उनंग, 2 मिनट सबर तो रख ले, बिल्कुल सबर ही नी हो री हैगी। ओ थारी जीजी की थारी, थार से बोली नी उनंग फेंक ले। अरे सुन ले रे, उना दिन तो म्हारी गलती थी, ये गली थारी सुन ली थी मैंने। आज तो थारा दाई जी लाल सिंह की भी नी सुनवा, जाके बुला ले वाली ओके भी। ए भैया, सुन ले रे, दाई जी का तो नी जाएगो, नी तो थारे और थारी टंकी के ना थारा पंप के यहीं फेंक दूंगा। कई कह रियो रे? फेंक देगो? अरे थारा बाप में भी दम नी हैगी। थारी जीजी की कई कह रियो तू, अबे भी नी मान रियो, रुक तू रुक। कई कह रियो रे तू? पेला तो तू बाहर आ, बाहर आ पेला तो तू। अरे तू असी नी मानेगो। कई कह रियो रे तू? इनी थारी दवाई का चक्कर में कीड़ा मकोड़ा म्हारा खेत में आ रिया, उनंग जाके फेंक ले, इनंग मत फेंके, थार से कह दी नी मैंने। अरे हाँ हाँ, भेजो मत खाए म्हारो, कह दी नी, चल जाऊंगा उनंग, अब दवाई फेंकने दे म्हारे। हाँ हाँ, मैं भी देखूं कसी दवाई फेंके तू। हाँ, अच्छा, कह दी नी मैंने। अरे अब तो ये दवाई बाद में ही फेंकेगी, पहले थारे ही फेंक के आनो पड़ेगो ना लाल सिंह बा का कने। और मैंने थार से कितनी काव कह दी, दाई जी तक मत पहुंचे। तू हमें दाई जी कने पहुंच रियो है। 1 मिनट रुक जा तू, म्हारे पंपी उतारने दे अभी। हाँ, उतार ले, कई कर लेगो तो तू म्हारो। अरे अब बताई दूं थारे कई करूं मैं। कई जस से तू ही मार रियो, म्हारी बारी। अरे, अब तो ठीक है, म्हारी बारी है। पेला तो तू रुक। अरे लगे, आज एको पलड़ो भारी है, आज तो दिन में तारा दिखा देगो, भागनो ही पड़ेगो। तो ही तो मैं बाद में देख लूंगा। कहाँ भाग के जा रही है वो?